माता और बहना ने, भाया ने म्हारा घणा न घणा राम राम सा। आज आपने बात केवूं के घणो लखपति हुए तो कदी घमंड नी करणो चाहिजे, और घणो तोटायलो हुए तो कदी हियो नी हारणो चाहिजे। केवता में केवे नी के भाई गर्व तो राजा रावण रो नी हालियो, चिरमी ही तो चिरमी घमंड करियो के मैं कित्ती फूटरी हूं राती लाल, म्हार जेड़ी कोई है ही कोई नी। तो बिणो भगवान गर्व गालियो, तो बिणो भगवान काळो मूंडो कर दियो। तो बू आ बात हमें मैं हरू करूं। तो बू एक नगर में सेठ हा, एक नगरी में सेठ जी हा, तो बे आपरे धणी लुगाई रेवे दोनूं। तो बू बांरे घर में ही नी इत्तो करसलो कीं घर में हो कोई। तो सेठाणी बोली, के हुणो ओ सेठां, कियो कांई सेठाणी, के कांई कांई आपांरा पड़ता दिन आवे, आपणे घर में तो इत्तो हांजो है ही कोनी। तो बू पुराणी टेम री बात है। तो आगे थांने ठा एड़ी एड़ी कमायां ही, एड़ो ही हरतो पल्लो। तो सेठ जी रे बू बाल न कोई बच्चो। तो सेठाणी बोली, सेठां, आपांरा पड़ता दिन आवे, तो आपांरे कुण कमाई, कुण हार पइया टको लाई? थे नी वे नी, तो थे जावो जको म्हारा भाई कनूं पइयो टको लेन आय। हैं? के भाई आपांरे कोई धर्म करियोड़ो वे नी, तो धर्म बेच्यावो, एने म्हारा भाई कनूं रिपिया लेन आय जावो। तो सेठ जी कियो कीं कोनी भाई, सुबह चार रोटी कर दीजे। थूं कहे तो जाऊं। जाऊं क्यूं कोनी, मैं तो जातो रहूं। तो कियो म्हारे भाई रे खन्ने अड़बां खरबां माया है, के इत्तो ही तो म्हारा भतीजा कमावे दुकानां। एने घर में मावे कोनी रिपियो, तो जावो तो थांने पइयो टको दे। है के पइयो टको दे देई। तो बू हमें बे रवाने व्हिया सेठ जी। बा बेगी बेगी सेठाणी जी उठिया जको आपरे रोटी कर दी, चार रोटी। एन भातो बणाय। भातो बणान पति देव ने बहीर कर दिया। तो बू बे सेठ जी बेता बेता जावे। तो धक्के एक बड़ पीपल आयो बू। तो कियो खन्ने बावड़ी पड़े, अठे आपां रोटी जीम लां। पाणी पी लेवां, धक्के रवाने। उठे बू बे रोटी जीमण ने बैठे। पीपल बू थोथो। ऊपरूं गेरो न बीच में थोथाल। एन के बू बठे कोई कुत्ती ही। बे रोटी खोल बैठा ही ज। बा कुत्ती उठे ब्याई। हाथो हाथ ही ज ब्याई। भगवान री कुदरत हुई बू। केवे कूकरिया चूं चूं करिया। सेठ जी कियो रे, इण बड़ला में कांई चूं चूं करे? बावड़ी लागोड़ी खन्ने खोदायोड़ी, बड़लो लागोड़ो, इणमें बड़ चूं चूं कांई बोले? तो सेठ जी निंग करी बू, ऊभा एन। वो भातो तो पड़ियो ही ज। धक्के देखे एन के बा कुत्ती हाथो हाथ ब्यायोड़ी। के सेठ जी कियो रे, हाथो हाथ कुत्ती ब्याई गई आ तो। तो बा बू सेठां ने देख, तो वो जिनावर मानखा देख तो हमजे घणो है। बो बू बा कुत्ती लेन मार कूकरिया ने खावण लागी। के सेठ जी दौड़िया रे के आज भूखी है, इणो खाली पेट उड़ो। हमार कूकरिया खाय। देखते हां के खाय जा आपां ने पाप लाग जी। तो सेठ जी बू च्यारूं रोटी ले, कुत्ती रे आगे नाख। बा कुत्ती ने दे दी। बा धाप। तो के बू आपां भूखा ने भोजन करावां नी, तो भगवान अपने आप आंतरी आशीष देवे। मती भगवान आपां ने घणो ही। चार रोटी रो धर्म करां नी, जठे भगवान आपांरे लाखां रो धर्म हमजे। तो बू बा चार रोटी दे दी। कुत्ती तो धापन दूर गी। बा बिचिया खाया को। सेठ जी कांई कियो रे भला भगवान, आपां मानखो हां। आपां तो दो दिन ही भूखा रह जावां। एन आ बापड़ी तुरत ब्यायोड़ी। हमार बिचिया खाय। सेठ जी तो बू बो धर्म कर, चार रोटी नाख, रवाने। उठूं रवाने व्हिया बू जावे। बेता बेता जावे। पाळा हीज बेता। पगां पाळा। तो बू आगे कांई हा साधन, कोई गाड़ी न कोई मोटर। के बैल छकड़ी। और कीं साधन हा को। तो सेठ जी कियो पाळा ही बे जावां। सेठ जी बू जावे, जावे, सीधा एन आपरो हारो आय। धक्के बू बे हाळो जी। बे आपरो कोई अठी अठी काम धंधो करे घर में। तो केवता में के नी बू धनवंतियां रो तो बेलू हेंगे, गरीब रो बेलू कोई कोई। हगे सेठ जी हमार धनवंती हेवता नी, जीजो सा धनवंती हेवता तो कठे बाणा न कठे उठाणा। पण बांने सेठां ने ठा पड़गी हाळो जी ने के भाई, आंरे घर में तो कीं स्थिति बिगड़ी है, जणे ए फाटोड़ा कपड़ा, ए मैला बेनोई जी, आपांरो भूंडो लाग। पण यूं नी होचे रे, दिन में तीन बार छियां ढले, कोई ठा पड़े कोनी। केवत में केवे नी भू, के मेलां ठोड़ तो उकड़िया, उकड़िया ठोड़ मेल। भगवान री किरपा हुवे नी तो हेंग लीला लेर, घड़ी में घड़ियावल कर। करम साथ देवे, हेंग बातां हुवे। पत्थर रे फूल। तो बू यूं कर बां ने सेठ जी ने देख्या, बेनोई जी ने। बे आली टोलिया करिया। सेठां रे मन में आई रे, भला भगवान, हगई हमार भगवान म्हारे अन धन लाग लिछमी हेतो नी तो हगई हाला कठे बैठाणूं, कठे उठणा। पण भगवान थोड़ी गरीबी दे दी घर में। जणा हालो जी अपने पूछे ही नी। पूछे, आं री भावना भाई। अपन तो हाऊ होरो घर है। भलीं मती पूछो, कोनी। मती पूछो। तो बू बे हमजणा सेठ जी हा। हमजणा, हाँ। तो बे खाता खाता जान हालो जी कांई कियो, हलाई लीनी, हाँ, आपरी घरी लुगाई ने। अच्छा। कियो, हुणे टाबरां री माँ। हाँ। कियो, कांई को पति देव? हाँ। के के कांई कांई? कियो, म्हारा बेनोई आया है। बेनोई आया है। हैं? के आंरी स्थिति बिगड़ी, खने कीं कोनी है। कीं कोनी है। जको थूं यूं करजे, एक बोरी बिछाय दीजे, एन थाली में रोटी घाल, दो फलका झिला। जाजे मती। तो यूं नी जाणे भू, कदी कदी भगवान बां री बेलू आवेला। एड़ी कदी नी करणी, मंगतो भिकेरी हुवे नी, तो बीने चार रोटी पकड़ावां आपां। तो बा सेठ रो कयोड़ो, जण बा तो मा आपरे पतिव्रता नारी ही। हाँ, कियो भाई, म्हारा सेठ जी मने केन गी परा। बा कहणो लोपे कोनी। दो फलका, हाँ, थाली में घाल दियो साग, बोरी बिछाई। तो कियो, जीम लो रोटी। जीम लो। तो भू बे तो नी, हाँ, के भाई अन देव है, हाँ, निराजिया को। हिलाम कर हाथ हिलाम। हाँ, एन अन देव, आ बड़ा हो। बड़ा हो सब। दो रोटी दी तो आदी पेट भराई ते ही, भूखा तो कोनी नी। तो बू दो रोटी जीम, एन आपरे पाणी पी निरत कर, नेचो कर लियो। हमें यूं करता करता बू बे बींना हालो जी, उठे कोई बू आयोड़ा मेहमान। तो बे हालो जी कांई केवे के हालो थांने म्हारो बाग बतान लाऊं। हैं? के बाग बतान लाऊं। तो बू बेनोसा कीने केवे? बे तो केवे आया गया है जकां ने, हमें धायोड़ी पाल्टियां ने केवे। बेनोसा री कुण गिंदरत? तो बू बे छकड़ी जोत, एन बे आयोड़ा जकां ने छकड़ी में बाण, आप ही बैठग्या, एन रवाने हुया। बे हालो जी रवाने हुया। बे बेनोई जी मन में विचार करियो रे के हालो जी जावे बाग देखणे, खेत देखणे। तो आपां रे होरा रो खेत है। आपां ने कुण मना? छकड़ी मां नी बाणे, लारे लारे बे जावां के। पाला बे। तो बू बा छकड़ी रवाने हुई, लारे लारे बे बेनोई रवाने हुया। बेवे। तो भगवान री कुदरत हुई बू, जको एक डोको बीं छकड़ी रे माथे छियां हुयोड़ी। के बू बेनोई बोलियो? बेनोई लार बेईजे, बो हालो बोलियो। बां ने, कीने केवे? ऊपर बैठा जकां ने। के हुणो रे दोस्तां। कियो कांई सेठां? के कांई कांई, देखो भगवान म्हारे माथे, मैं धर्मात्मा हूं जो छियां करी है। के म्हारे माथे छत्र छियां। कीकर करी? के देख लो, छकड़ी रे माथे छत्र छियां हुयोड़ी, आड़े पाड़े तावड़ो। कुण बोले? बो हालो। हमें बू जण कियो के थे, बां ने कहियो माथे बैठा जकां ने, के थे धके जाओ। के हैं? के म्हारे माथे है, इतो धर्म पुन करूं जो भगवान रो के छत्र छियां। के बू बे है जिता किता हा छकड़ी माथे उतर धके रवाने। बा छकड़ी माथे छियां। लारे देखियो ने कियो, ए पड़े बेनोई जी आयग्या कांई लारे? तो कियो, भई म्हारे होरो जी रो खेत है। मैं कियो, मैं ही देख ना हूं। बाग म्हारे होरां रो, मैं ही देखणे आयो। तो कियो के बेनोई जी, के थे ही धके जाओ उरा। बां माथे तावड़ो, हेंगां माथे, म्हारी छकड़ी माथे छियां है के। एन के बू बे बेनोई जी पाड़ा का नीरिया, एन छकड़ी माथे तावड़ो है। हालो मन में होच्यो रे, ओहो, भला भगवान, आं रे तो घर में कीं है ही कोनी। ए कितो धर्म पुन, जको आ छियां तो बेनोई जी माथे गी परी। तो भू जिता किता बे दोस्त बैठा नी, धके गेड़ा, बे बोलिया। कियो भाई सेठां, ओ पुन थारे बेनोई रे हल्लो करियोड़ो है। हैं? कियो पुन थारे बेनोई रे हल्लो करोड़ो, जो बेनोई मां छत्र छियां है। के जण बेनोई मां छत्र छियां है, बेनोई तो पुन करियो, जण देखां ही, मैं बेनोई रे पुन देखूं, घरे हालो के। तो कियो, हालो भलीं। तो बू बे उठूं रवाने पाछा हुया। बे घरे आवे पाछा। तो बेनोई ने कांई कियो, भाई आप कीकर आया अठे? तो कियो, मैं धर्म बेचणे। हैं? के मैं धर्म बेचणे आयो। के थारे घर री तो एड़ी स्थिति, ए थारे कठे धर्म करने, कठे बेचने। तो बू वो हाळो काई करियो, कियो बिण मांय लिखियो, पाना में धर्म पुन लिख दियो के भाई ए म्हारे बेनोई जी धर्म पुन बेचने आया। एक पानो तो बू बो जितो कितो मानखो हगळो खने बैठगो। एक पानो तो मेल दियो ताकड़िया में, अने बे रिपिया लावे चांदी रा बू भर भर थाळियां सिक्का। थाळी भरन लाया जण कियो के सिक्का मेलूं एक पाड़े, एक पाड़े धर्म। देखूं म्हारे बेनोई रे कितो धर्म पुन करियोड़ो, देखाणे। बेनोई घमंड करे के घर में तो कीं है ही कोनी, बेनोई के भळे धर्म बेचने आयो। अन के बू तो ही वो तो नीचो चेळो गियो जावे धर्म आळो। एक थाळी सिक्का नाख्या, तो ही ऊंचो। हाळो मन में होच्यो रे भला भगवान, इतो कितोक बेनोई धर्म करियो। ओ तो पानो कागद रो नीचो रियोड़ो न म्हारा सिक्का तो ऊंचा। तो बू बे भळे गया जो कूंडो भरन लेन आय। कूंडो भरन लान नाख्या सिक्का, तो ही धर्म नीचो। हमें बू ला-ला ला-ला सिक्का ढिगलियां करे, तो ही धर्म तो नीचो। कोई बू सेठां रो लड़को कम कोनी हो। बे सेठ जी बोलिया के अरे भला भगवान, आपां धर्म बेचां? आपां तो एक हूं लगा लाख तांई बेचां कोई। आपां चार रोटी रो करियो धर्म के। के बू बे सेठ जी मन में होच्यो के ए भला भगवान, हाळो जी ला-ला ढिगलियां कर दी। इत्ता सिक्का री ढिगलियां कर दी, तो ही म्हारो पुन नीचो रे, नीचो रे। इतो कांटा मार, कितो ही धणी लुगाई पुन करियो। तो आपां रो पुन तो नीचो रे। आपां तो धर्म नी बेचां के। बे फट देणी पानो उठाय। पानो उठान कियो मैं धर्म नी बेचूं। तो बू जिता किता उठे आयोड़ा न घरे बाण घरे मानखो। तो काई कियो सेठ जी ने, म्हारा हाळो जी ने के भाई थारूं बड़ा है, थारा बेनोई सा थारूं बड़ा है। के कीकर यां? के कीकर काई, आंरो धर्म घणो करियोड़ो थारे बिचे। थे तो केवो गरीब है, पण धर्म आंरो हल्लो करियोड़ो है। बे तो आपरो पानो ले बू अन रवाने व्ही। कियो मैं तो नी बेचूं म्हारो धर्म। हमें बू वो पानो लियोड़ो न आवे। बे सेठ जी बेता बेता मन में विचार करे, हे भला भगवान, आपां री सेठाणी पूछी के म्हारा भाई रे गया, अन तो कीं लेन आया कोनी। बे मन में विचार करे, बू धके नंदी आडी पड़े। बू ने नंदी रे मांयने बू बे गिलगिचिया नी, बे खासा ही लेव रा, से परा पल्ले बांध। बे कियो के आपां जावता ही कोठा में मेल देवां। सेठाणी सुबह केवे भाई आपां परा गिणां, अन सुबह देखां इत्ता हीरा आया है, अन इत्ता रुपया दिया है। बे तो लाई मन हूं होशियारी की करी बू। अन बे आपरे पल्ले बांध गिलगिचिया ले बू अन व्हीर। बे आपरे घरे आवे। आपरे घरे आवे दिन बधते। तो कियो सेठ जी, सेठ जी। कियो काई सेठाणी? के आपने किताक म्हारा भाई धर्म बेचियो न किताक लेन आया? तो कियो धर्म बेचियो न घणा ही हीरा पन्ना दिया है। हैं? के घणा ही हीरा पन्ना न घणा ही सिक्का दिया। इत्ता दिया? के हाँ, इत्ता दिया। तो बू जणा के जणा काई, जान कोठा में मेल दूं मैं। पण कियो, सेठ जी कियो, कोठा में मेलां, सुबह आपां हंभाळां। सुबह गिणां, बे तो गिणी जड़ी नी गिणीजे रिपिया। इत्ता हाळो जी रिपिया दे। माटी रो कोठो व्हे नी बू, उण मांय मेल। सेठ जी रो काळजो पड़ियोड़ो बू फड़क फड़क करे। सेठ जी के रे भला भगवान, दिन ऊगो नी अने सुबह लुगाई लड़ी के थांने मेलिया, चांदी रा सिक्का घणा ही बे तोलिया। पण मैं लायो कोई। सुबह काई जवाब देऊं? तो बू बे फड़क फड़क काळजो करे, जीव दुख पावे। तो सुबह रोटी जीमी नी जीमी, सेठ जी तो हथाई में उचर रे के हमें आपां काई जवाब देवां? हमार कोठार में केई लावो रिपिया, रिपिया गिणां, तो मैं काई बताऊं के? तो सेठ जी तो बू हथाई में जाता। सेठ जी हथाई में ग्या न लुगाई रो जीव है बू। जीव है। तो लुगाई रो जीव के कणा दिन ऊगे न कणा जान रिपिया हंभाळूं। फूबारा काढ़िया नी काढ़िया, हटकी जान कोठा में गलो काढ़यो। तो बू बिण मांयने हीरा न पन्ना न सिक्का न पळके, देखता ही रो थे। जगामग जगामग करे। जगामग जगामग, अच्छा। हमें वो बा मन में विचार करियो रे भला भगवान, आपां रो भाई तो इत्ता रिपिया दे दिया के, हाँ। हीरा न पन्ना। दे दिया। भतीजां रे कीं राखियो ही कोनी। ओ, हगळे दे दिया। अन इतो कीकर दिया के हीरा पन्ना ने, ए म्हारो भाई धर्म बेचियो, अने हो चुको म्हारे घरे दे। तो सेठां ने बुलावण ने मेले टाबरां ने के जावो, कोई आड़ोसी पड़ोसी टाबर जावो के सेठां ने बुलान लावो। तो सेठाण जान के सेठ जी, आपने सेठाण जी बुलावे। सेठाण जी, सेठ मन में होच्यो, हमें आपांरी खैर कोनी। हमें कांई जबाब? सिक्का देवता हालो जी, आपां लाया कोनी, धर्म बेचियो कोनी। सेठाणी तो हमें राड़, घरे जावां राड़ करी, जबाब कांई देवां? तो बू बे सेठ जी तो उठे ही नी। तो सेठाणी मन में होचे रे, सेठ जी आवे नी, भले टाबरां ने मेल्या। ऊपरा ऊपरी मेले, पण सेठ जी घरे आवे कोई। तो वो थां म्हार पड़ोसी और कोई मोट्यार मिनख हो, हमजो नी। के रे भाई, ये केणो करो रे। के कांई केणो करणो? के भाई, थाने रुपियो, 2 रुपिया दे दूं चांदी रा। तो राजी क्यों नी वे बू बे? तो कियो, थारे कांई केणो करणो भाई? तो म्हारे यूं केणो करणो, म्हारे भाई ने जान केजो। कांई केणो? के यूं केजो के आप चांदी रा सिक्का, हीरा पन्ना, हगळा बेन ने दे दिया। थे घरे कांई राख्यो? जे भले कोई धर्म बेचण वाळो आयगो तो बीने कांई देवो के? वो बीने पड़ोसी ने मेलियो। पड़ोसी हगे उड़ जातो। म्हारे घरे जान वो म्हारे हालो जी ने कियो बीने सेठ जी रे। के भाई सेठ जी, आप थे हगळो थारा बेनोई ने धन दे दियो हो जको थारी बेन रो जीव दुख पावे। थारी बेन के इत्ता सिक्का ने इत्ता हीरा पन्ना दे दिया के, तो म्हारा भतीजां रे कांई राख्यो? जे भले कोई धर्म बेचण वाळो आयगो तो बाने कांई देवो? तो बू बे हालो जी बोल्या, बीने भाई बोलिया के भाई, मैं तो रुपियो ही नी दियो। हैं? के मैं तो म्हारी बेन ने कह, रुपियो ही दियो को। म्हारा बेनोई जी रे तो के कागद लिखियो धर्म रो, तो एक तो चेला में मेल दियो कागद, एक चेला में सिक्का मेलिया। तो धर्म तो नीचो और नीचो, सिक्का ऊंचो, और मैं ढिगलियां कर दी पांच हात, तो ही वो धर्म तुल्यो को। तो म्हारो बेनोई तो वो पानो ले लियो पाछो। मैं तो एक रुपियो ही दियो कोई। है नी? के हाँ, हाँ, रुपियो ही नी दियो, म्हारी बेन ने कह दीजो जान। के वो पाछो आयो पड़ोसी। आन कियो भाई, थाणे सेठ जी तो रुपियो ही लाया कोनी उठूं। हैं? लाया कीकर कोनी? के म्हारे घरे घणो ही धन माल मेलियो म्हारो भाई। के चेर नहीं लाया कोई। तो वो सेठ जी घरे आया। बा सेठाणी पूछे, के सेठां, सेठां, आप हाट फाड़ी, बाट फाड़ी, चोरी करी, चकारी करी, इत्ता कठूं सिक्का लाया, इत्ता हीरा पन्ना? म्हारो भाई तो दिया ही कोनी। के आपने कुण कियो? नी, मने पतो है के। के तने पतो है? जणा भाई, धर्म पुन बेचणो नी चाहिजे। के तो आपां धर्म पुन इत्तो करियो ही कोनी, आयो कठूं? धर्म पुन करियो ही कोनी, धर्म पुन लाया कठूं थे इत्ता? तो कियो सेठाणी, आप चार रोटी करन दी, भातो बणान दियो नी। जण मैं बेतो गियो, बेतो गियो। एक बावड़ी निंगे आई। उठे बड़लो लागोड़ो मोटो। ऊपरूं गेरो गमेट, बीचे थोड़ी थोताल, है के बीचे खोखाल। उठे एक कुत्ती ब्याई तुरत। अड़ने तो भातो खोलियो, अड़ने बा कुत्ती बा कुत्ती ब्याई ने चूं चूं कूकरिया हुणीज्या मने। जण मैं गलो काढ़ अठे बड़ कांई जिनावर बोले। तो बा तुरत कुत्ती ब्याईड़ी, के बा कुत्ती म्हार मांय पड़न लागी। बा पाछी म्हार मांय पड़न पाछी गी, कूकरिया खावण लागी, जण मने दया के रे इण पेट खाली वेग्यो तुरत, ने हमार कूकरिया खाय। तो आपां ने पाप लागी, देखती आंख्यां खाई जणा। बे चार रोटी मैं, चार रोटी रो धर्म वेग्यो बो, ने बा कुत्ती ने दी। बो आपांरो धर्म आडो आयो। है ने, राजी हुई बू सेठाण। हे भला भगवान, चार रोटी नाखी ने इत्तो आपां ने धन दियो के भगवान। तो वास्तव में केवणो झूठो कोनी केवतां रो, बू धर्म पुन आडो आवे। धर्म री जड़ पियाल में है। जण कियो के भाई, मैं रस्ता रे मायने उठे गियो धके, तो थारा भाई बैठा। थारा भाई कांकड़ में जावण लागा ने कियो बाग बतान लाऊं दोस्तां ने। ने खेत रे मांय रवाने, के खेत में आला। तो मैं हाथे हाथ लारे रवाने। मैं गियो घणो ही, पण मने उठा ठाट पाट रोटी नी जिमाई थारा भाई। हखरा घणा धनवंती ने, एणो कांई वे। थाळी में साग घालियो, दो रोटी, है न बोरी। भले धनवंती वो, खन्ने वे जण तो हैंग देवे। खन्ने नी वे नी जण कोई देवे, कोई नी घाल्यो। भगवान परमात्मा देवणालो है के? हाँ सा। जण के एक बूट में गियो जो एक डोको। डोको। जो वो छकड़ी माते छिया। तो थारा भाई बोलिया के मैं धर्मात्मी हूँ बड़ो, जो छत्र छिया भगवान म्हारा माते कर दी। तो बे छकड़ी माते जिता किता बैठा नी, जण काई कियो, मैं धर्मात्मा इतो हूँ, थे धके जावो के ओ हगलो धर्म म्हारे करिड़ो जण छिया राखे भगवान। तो बे हगला नीचे उतर धके जाता, तो बा छिया बिन छकड़ी माते। पछे म्हारे लार देखियो ने कियो रे के लारे बेनु जी थे आइगा। मैं कियो भाई मैं ही हालू खेत देखने। तो कियो थे जावो धके के मैं धर्मात्मी हूँ, म्हारा माते छिया रे, थारा तावड़ो रे ही, थे धगड़ा धके। बे धके नीरिया न बण माते तो छी म्हारा माते छिया। एन छकड़ी माते तावड़ो आय। एन के बे हगला बोलिया हातला, जिता किता दोस्त म्हारा हालो जी रा, कियो के था धर्म नी करेड़ा, ए थारा बेनु जी रो धर्म हगलो आ रो है। आ छिया छत्र छिया तो हेंग थारा बेनु ई माते। जण हालो जी ने रिया के जण हालो घरे, के कितो धर्म पुण्य करेड़ो है के। मैं तो नी जाणी धर्म बेचने। मैं कियो भाई, मैं तो बेचने आयोड़ो हूँ धर्म। हालो भली घरे। जण घरे आया, जितो कितो मानको हाथे, हेंग बैठा। एने एक पाना में आपारो धर्म लिख दियो। कियो भाई, ओ बेनु रो धर्म करोड़ो जोको तो है इन ताकड़ी में। हाँ, ताकड़ी में। एन ए हीरा पन्ना चांदी रा सिक्का दूजड़ा चेला में। दूजड़ा चेला में। हाँ। दूजड़ा चेला रे मायने। हाँ। तो वो तो धर्म तो नीचो और नीचो। एन बे सिक्का तो ऊंचो ही ऊंचो। ऊंचो ऊंचो जावे है। पांच छह ढिगलिया थारा भाई कर दी। कर दी। पण वो धर्म तो नीचो और नीचो। जियो है। म्हारे मन में आई रे, आपा धर्म नी बेचा। नी बेचा। भाई जे गरीबी हाँ, हाँ। तो भाई आपा थामा कन रुपया लावा। ले आवा। पाछा बेन उतारा। हाँ। अपमान को हामनो करा। करा। पण धर्म बेचा को। धर्म नी बेचा। मैं म्हारो पानो उठा, ए रवाने ही गो। तो उठे मानको बैठो सब थारे पीर या जय जयकार बोली म्हारी। हाँ सा। कियो भाई घर में स्थिति भली मती वो, मती वो। बिगड़ी घर में। हाँ। की है ही कोनी, पण धर्म पुण्य करण में थारा बेनु जी बत्ता है। मैं तो बेचियो कोनी, उठ रवाने। गो। आवता आवता बीचे नंदी पड़े। पड़े। नंदी रे माई बे गिलगिचे लयो के मैं तो धोळा धोळा, के भाई अपन सेठाणी पूछी, हाँ, काई जवाब देवा? देवा। हावी नाल पाणी पीऊं देखो जको मैं बे जरूर बांध लयो। पल्ले। बे पल्ले बांध लयो न कोठा में नाक दिया। मैं कियो सेठाणी पूछे जे सुबह कह देवा, जवाब दे देवा। हाँ। जिते सांस स्वभाव पड़ जाई धीमी। धीमी पड़ जाई। हाँ। ने एकदम मां लड़ी गया न म्हारा भाई कने की लाई कोनी। बबक जाई। बबक जाई। जण मैं तो म्हारे डरतो बिन ने नाक कोठा में, हाँ। रात रा हेंग रात नींद आई कोनी। सुबह हता हम उच्च रे गया। किया। हाँ। आ भगवान री कुदरत है। कुदरत है। हैं? के वो धर्म आपा चार रोटी रो करियो नी, हाँ, तो भगवान आपा ने कितो दियो। घणो घणो दियो। थारा भाई तो हुकुम ने रोटी जिमाई को। रोटी जिमाई। जण के एत रो भाई अणुत री बाई। बाई। हमार हगे आपारे खने एवता नी, हाँ, तो घणो ही बे हालो जी हेज करता, प्रेम करता। हाँ, कटे बाणू, कटे उठाणू, पण आपारी स्थिति बिगड़ गई। बिगड़ गई। जणा प्रेमु रोटी जिमाई को। हमें बू सेठ सेठाणी राजी हिया। कियो रे भला भगवान, वास्तव मांई धर्म री जड़ पियाळ में है। पछे बू काई कियो, आधो तो करो धर्मात्मो धर्म, अन आधा आपारे काम। हात पीढ़ी आपारे निटे कोनी। तो बू बे तो आपरे बढ़िया देख्या वे, तो पाणी री पोवा लगाई दी, गाया ने रिजका नकावे, एन चिड़िया ने, कमेड़िया ने, एन रोजीना चुगो देवे, गाया ने रोटियां देवे, एन बे सेठ जी बू पूजीज गिया। जण केवत में के नी बू धनवंती देख तो गर्व नी करणो चाहिजे, एन तोटाइलो घर देख एन हियो नी हारणो चाहिजे। सेठ जी हियो नी हारियो जण हेंग बातां हैगी। एने चार रोटी रो धर्म करियो, एने हात पीढ़ी रो धन दियो। तो वो कर्म वे नी हवा, जण हेंग बात वे। कर्म ही हवा नी वे नी, तो की बात वे कोनी जकी बात है। तो वो अठे म्हारी बात पूरी हुई। राम राम सा। ओ वीडियो आपने केड़ोक लागे, लाइक करजो, आगे भी शेयर करजो, कमेंट करन जरूर बताजो सा। इन चैनल में तो आप पहली बार आया हो तो सदस्य जरूर जुड़जो सा।